Aaniin, aaniin, miigwech dagoshin. Aaniindi bigo eyaa Anishinaabe, a'awe zhawendaagoziwin, maa, nookaadiziwin. Aaniindi bigo eyaa Anishinaabe, a'awe zhawendaagoziwin, maa, nookaadiziwin. Miinawaa, aaniindi bigo eyaa Anishinaabe, a'awe zhawendaagoziwin, maa, nookaadiziwin. Ahaaw, miigwech. Wherever there is a human being, there's an opportunity for kindness. Nishin.